अरे बाप की सो भैया। क्यों रे, कई होगो रे? अरे भैया, महेश पलावत सर है नी, उन्हें छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में 2 दिन बाद भारी बारिश बताई। अरे, कई बात कर रियो यार तू, बता तो। ये देखो। मध्य प्रदेश में लगातार बारिश की गतिविधियां रहेंगी और काफी अच्छी बारिश रहेगी। अगर मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो आप देखिए कि मध्य प्रदेश में जो बारिश है, वो आप ये 25-26 तारीख की बारिश है पूरे मध्य प्रदेश में। आप देखें पूरे होशंगाबाद, भोपाल, इंदौर और जो खरगोन, अरे बाप की सो, अबे कई होएगो यार, ये 2 दिन में अपना से 20 बीघा की सोयाबीन कट री के यार? अरे भैया, मान लो अपन ने 2 दिन में सोयाबीन जैसे तैसे कटवा भी ली, तो ये पानी 2 दिन में खेत में सोयाबीन सड़ा देगो। अरे हाँ रे, इना हिसाब से तो अपनो बहुत नुकसान हो जाएगो यार। अपन तो असो करा, हार्वेस्टर ले आए और आज ही उड़वा दा अपन तो अपनी सोयाबीन। हाँ भैया, अपना कने यो ही रास्तो है। मैं तो असी कूँ, इना मजदूर होन से अपन मना कर दा कि तम तो जाओ तमारा घरे, मत काटो हमारा सोयाबीन, तमारे जितना पैसा बने सांझे ले लीजो। ठीक, ठीक, अपन असो करा, उनके वहीं चल के मना कर दा। देख तो सही, अभी से रोटी खावा लग गया यार। रुको जरा। सुनो, अब तम रोटी खा के ना अपना अपना घरे चल जाजो। और अब तो ये सोयाबीन हम है नी हार्वेस्टर से कटाएगा। तमारी जो एक दफोर की दिहाड़की का पैसा है नी, वही सांझे घरे आके ले लीजो। अरे, या कई बात हुई? अब इनका यहाँ दिहाड़की में नी आएंगे हम तो। अरे हाँ, मत आ जाओ, चल रे। अरे सर, थोड़ा इधर आइए आप छाँव में। अरे सर, मैं यूं बोल रियो थो कि म्हारी 20 बीघा की सोयाबीन है, तमारे हार्वेस्टर से काट दो नी। कई कह रियो रे जितेनिया कि तू कटवाएगो सोयाबीन पेला? अरे हेरी सर से म्हारे पहले ही बात हो गई है, सोयाबीन तो पेला म्हारी कटेगी। हाँ, मेरी इनसे पहले ही बात हो गई है, 40 बीघा की सोयाबीन काटनी है मेरे को इनकी। बात हो गई है? अरे हेरी सर, एकी तो 40 बीघा की सोयाबीन है और म्हारी तो बस 20 बीघा की, म्हारी तो 2-3 घंटा में कट जाएगी बस। अरे ऐसे कैसे कट जाएगी रे थारी? पहले मैंने हेरी सर से बात कर ली हैगी, पहले तो म्हारी कटेगी। विमलिया, सोयाबीन तो म्हारी कटेगी देख। तू चुप रह रे, म्हारी कटेगी पेला। थार से कह दी मैंने विमलिया, सोयाबीन म्हारी कटेगी। अरे म्हारी कटेगी। थार से कह दी नी मैंने। अरे चुप रहो, क्यों लड़ रहे हो? अरे हेरी सर, बात ऐसी है कि 2 दिन में... भैया, हेरी सर से पानी की मत को, 2 दिन में पानी आ रियो है, नी तो यो विमलियो एकी सोयाबीन कटवाएगो पहला। अरे हेरी सर, म्हारी सोयाबीन काट दो नी पहला। एक काम करते हैं, पहले ये बताओ तुम दोनों की जमीन कहाँ कहाँ है? म्हारी जमीन एकी जमीन का बगल में। और म्हारी जमीन एकी जमीन का बगल में। एक काम करते हैं, पहले तुम्हारी जमीन पे चलते हैं, जिसकी सोयाबीन ज्यादा पक गई है, उनकी पहले काट देंगे। ठीक, ठीक सर, सोयाबीन तो म्हारी ज्यादा पक गई, मैंने तो दिहाड़क्या होनी कर लिया था। अरे सोयाबीन तो म्हारी ज्यादा पकी हुई है, बताओ हेरी सर देख लेगा कौन की ज्यादा पकी हुई है। चलो हेरी सर। दुर्गेश, तुम हार्वेस्टर लेके आओ, हम इनकी जमीन पे चलते हैं जब तक। ठीक है सर। सर, इधर चलो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। देखिए सर, ये हमारा खेत, ये 40 बीघा को खेत इना विमलिया को है और इनांग आव। देखिए सर, इना मेर का इनांग 20 बीघा की जमीन म्हारी है। अब तमी बता दो, केको खेत पेला कटेगो? ठीक है, अभी देख लेता हूँ। ये खेत तो पूरा पक चुका है। ठीक है, ये खेत और देख लेता हूँ। अरे, ये खेत भी पक चुका है पूरा। देख लियो नी हेरी सर, म्हारी सोयाबीन भी पूरी पक गई है और म्हारा खेत में तो वैसे भी सोयाबीन बहुत कम हैगी, तो पेला तो म्हारी कटेगी सोयाबीन। विमलिया, थार से कह दी नी मैंने, पेला सोयाबीन तो म्हारी कटेगी। अरे म्हारी कटेगी। थार से कह दी नी मैंने, सोयाबीन म्हारी कटेगी। पेला कटेगी। अरे सुन ले रे। अरे भैया लड़ो मत, एक काम करा, ये 1200 रुपया बीघो दे रिया है नी, अपन इनके 2000 रुपया बीघा में कटवाएंगा। क्यों हेरी सर, फिर तो काटोगा नी? अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है, पहले हम तुम्हारी सोयाबीन काटेंगे। अरे दुर्गेश, मशीन लेके आओ जल्दी। अरे भैया रुको, हेरी सर, कई म्हारे हल्का में ले रिया तम? अरे ये तमे कितना दे रिया? 2000 रुपया बीघा दे रिया नी, मैं तमे 3000 रुपया बीघा दूंगा, पहले तो म्हारा ही सोयाबीन कटेगा। अरे वाह, ये तो और अच्छी बात है। दुर्गेश, इनके खेत में मशीन लाओ पहले। अरे यार रुको, ये तमारे 3000 रुपया बीघो दे रिया नी, मैं तमारे 5000 रुपया बीघो दूंगा, पर इनी जीत पे तो सोयाबीन पहले म्हारी कटेगी। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अरे दुर्गेश, इनके खेत में मशीन लाओ फटाफट। अरे रुको। हेलो। तू अपना आप के अमीर समझ रियो है? अरे मैं भी कोई भिखारी नी है, म्हारा पास भी बहुत पैसा हैगा। तू कितना दे रियो? 5000 रुपया नी? हेरी सर, मैं तमे 6000 रुपया बीघा दूंगा, मगर सोयाबीन तो म्हारी कटेगी पहला। अरे वाह, तुम 6000 रुपया बीघा दे रहे हो? अरे दुर्गेश, तुम रुको, मैं हार्वेस्टर लेके आ रहा हूँ। अरे हेरी सर, रुको। यो तमारे 6000 रुपए बीघो दे रियो नी, मैं तमारे 8000 रुपए बीघो दूंगा, अब बोल। अरे हेरी सर, मैं तमे 9000 रुपए दूंगा। 9000 रुपए बीघा? मैं 10,000 रुपए बीघो दूंगा, और बोल। हेरी सर, मैं 11,000 रुपए दे रियो तमे। 11,000 रुपए बीघो? मैं 12,000 रुपए बीघो दूंगा हेरी सर। पैसा ही पैसा होगा। क्यों, निकल गई ना हवा? मेरे से रेस लगाने चला था ये। हेरी सर, एका आगे तो मैं नी दे पाऊंगा अब तमे, इनकी काट दो पहला तम तो। बिल्कुल, अब तो इन्हीं की काटेंगे हम पहले। ये भले मना करेंगे, फिर भी काटेंगे। क्यों हेरी सर, ये कौन सी बात हुई? हम मना करेंगे फिर भी आप हमारी सोयाबीन काटोगे? हमें ये बात समझ में नहीं आई। हम तुम्हें समझाते हैं, पहले 20 बीघा के पैसे तो जोड़ो, तुम्हें फायदा हो रहा है, नुकसान हो रहा है? अरे भैया घबराओ मती, मैं जोड़ू, रुको। अपना कने 20 बीघा जमीन है। अब 20 बीघा जमीन में से अपनी 1 बीघा में 3 कुंटल हिट रही है। टोटल हो गई अपनी 60 कुंटल सोयाबीन। एके अपन ने 4000 का भाव से बेची तो 2,40,000 रुपए बन रहा। अब जरा हमारे पैसे भी जोड़ लो, 12,000 रुपए बीघे से। तमारा पैसा जोड़ना है, अभी जोड़ू। 12,000 रुपए बीघा का हिसाब से 20 बीघा का अपन ने जोड़या 2,40,000। भैया, 2,40,000। ओ रे बाप की सो, इना हिसाब से तो अपने कई भी नहीं बच रियो यार। चलो दुर्गेश, इनके खेत में मशीन लगाओ जल्दी। अरे सर, सुनो तो। काटो, काटो, काटो। अरे हेरी सर, मैं तमारा हाथ जोड़ू, मत काटो हमारी सोयाबीन, इतना पैसा लाएंगा कहाँ से हम? तुम अगर पैसे नहीं दोगे तो हम ये सोयाबीन ले जाके बाजार में बेच देंगे। काटो, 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 जल्दी जल्दी काटो। अरे बाप की सो रे, ऐसा तो अच्छो ना, पानी में सड़ जाती तो अच्छी रहती रे।